КцӀар райондин Шагьдагъдин ценерив гвай лезги хуьрерикай гаф кутайла, зи вилерикай лацуз физвай рекьин эрчӀи пата экӀя хьанвай хуьрер карагда. Абурук Кузунни акатзава. ТӀебиатдин кьуд чӀаван, гатфаринни гатун, зулунни хъуьтӀуьн иервилер ина акьван хъсандиз кьатӀуз жеда хьи. Гьавиляй и фильм арадиз гъун патал кьудра фена зун Кузуниз. Алатай йисан гатфариз тамарай тӀуз Кузуниз физвай рехъ акурла, пагь атӀанай зи. Ина гъуьргъуьррив, беневшайрив, мулдин цуькверив диганвачир са чӀиб чилни авачир. Кузунин аялар, рушарни сусар цуьквер кӀватӀиз чуьллериз экъечӀнавай. Гатуз и хуьруьн иервилер кьакьандай, Аладашдин пелелай зи руьгьдиз кужумнай. Анлай хуьр гъапаллайди хьиз аквазвай. Дагълар элкъуьрна юкьва тунвай, тӀебиатдин иервилерив диганвай и хуьруьн акунри за хуьруьк кутунай. Генг яйлахрин макан я и хуьр. Гатфар алукьайдалай зул къведалди абурун иервилери гьейранарда инсан. Зулуз за хуьруьн пелелай адан сад-садан мукьув хкажнавай, къуьн-къуьневай къуншияр хьиз аквазвай рикӀиз чими кӀвалериз, адан мягьлейриз килигнай. ХъуьтӀуьз Кузуниз лаз ягъада. Элкъвез-элкъвез живедин къене жеда хуьр. Шагьдагъдин ценерай тӀуз хуьруьн къеняй КцӀар галайнихъ авахьзавай Шагьнабат вацӀ Кузунин кьилин дамах я. Адан шуршурдин ванцелди ксуз къарагъда кузунвияр. Гилан Кузун хуьруьн яшар 500 йисалай виниз я. Вичихъ агъзур йисарин тарихар авай къадим Кузун са кьадар яргъал, ЧӀуру хуьр лугьудай чкадал хьайиди я. Кьуьзуьбурун ихтилатрай, гьакӀни фольклордин материалрай аквазвайвал, дегь чӀавара хуьруьн кьилел чӀехи мусибатар атанай. И гьелегьар тӀебиатдин басрухрихъ, гьамни хуьрел вегьей чапхунчийрихъ галаз алакъалу тир. Куьгьне хуьруьн амукьаяр къедалди дуьшуьш жезва. Са чӀиб чил эгъуьнин кумазни накьвадикай хъенчӀин къапарин кӀусар хкатда. 10 гектардин чка кьунвай къадим сурари са береда ина гзаф чӀехи хуьр хьайидан шагьидвалзава. Гилан хуьруьн кьуд падни элкъвез-элкъвез дегь сурар я. Кузун гафунихъ гьихьтин мана ава? Садбуру и ойконим Кас тайифадин тӀварцӀихъ галаз алакъалу я лугьузва. Бязи алимри лугьузвайвал, чи эрадин кьвед лагьай асирда Птолемея туькӀуьрай картада къалурнавай Касан шегьер Кузунин чилерал алай. Кузунин сифтегьан тӀварни Касан тир. Чпин хуьруьз Кзин, чпиз кзинвияр лугьуда и хуьруьн жемятди. Дегь чӀаварилай хуьруьн фу хипеханвиляй акъатайди я. Ина 100 хипелай 150 кӀел къачун гьунар гьисабдачир. Гьавиляй садбуру зарафатдалди чпин хуьруьн тӀвар кӀелер хуьдай чка мана гузвай куз гафуникай арадиз атанвайди я, ина кузар гзаф авай чка я лугьуда. Кузунвияр лезги чӀалал михьиз, патан чӀаларин гафар кутун тавуна рахуни рикӀ ахъайда. И карди чи чӀалан алим Унейзат Мейлановани вичихъ ялнай. Ам Кузунин нугъат кьилди чирун патал чӀалан экспедиция туькӀуьрна и хуьруьз атанай. 1992 лагьай йисуз ада «Лезги чӀалан Къуба наречидин Кузун нугъат» тӀвар алай илимдин кӀвалах чапдай акъуднай. Ана кузунвийри чпин нугъатда хвенвай цӀудралди къадим лезги гафар мисал яз къалурнай. Хуьруьн хабарар аялрив жеда лугьуда. И кар чиз, за и гъилера жуваз рехъ къалурзавайди аялрикай хкягъна. Вад лагьай синифда кӀелзавай, вичиз филолог жез кӀанзавай Арзу Мирзеевадихъ галаз санал зун хуьруьн магьлейра къекъвена. КцӀаривай 24 километрдин яргъа авай и хуьруьз гьелени газ чӀугунвач. Хуьруьнбуру 100 йисар виликан хьиз къени къула купӀар гузва. Ина гъенел тикъелар алачир кӀвал гьалтдач. Тикъел арада кӀарасар кутуна фитерикай хразвай хараяр я. Къуру хьайила, абурукай купӀар атӀуз, къула цӀай авун патал менфят къачуда. Тикъелрин чӀехи-гъвечӀивилиз килигна, кӀвалерин хизан чӀехи, яни гъвечӀи тирди лугьуз жеда. Кузунин мектеб хуьруьн гьар са патай аквада. Ам кьакьандал, кӀвалеривай яргъа, кьилдин чкадал хьуни кузунвийрин рикӀе и чирвилерин макандиз авай гьуьрмет къалурзава. Имни дуьшуьшдин кар туш. КцӀар райондин къадим мектебрикай сад 19 лагьай асирда и хуьре кардик кутунвайди субутун патал за тек са мисал гъида. 1902 лагьай йисуз Бакуда чап хьанвай «Ежегодник» кӀватӀалдин кьвед лагьай нумра Бакудин урус гимназиядин курсантри 1900 лагьай йисан июндиз Шагьдагъдиз авур сиягьатдиз бахшнава. Курсант Бедел Гьажиева Кузун хуьруькай икӀ кхьенва. Кузуниз атайла, зун мягьтел хьана амукьна. И чӀехи дагъдин хуьре 100-елай гзаф кӀвалер ава. Абур са жергеда эцигнава. Куьчеяр дуьзбур я. Хуьре мискӀин, мектеб ва са шумуд цин регъ ава. Зун мектебдихъ галаз марагълу хьана. Ина тарс гузвай лезги эфендиди зун хушдаказ кьабулна. Адаз са шумуд чӀал: татар, яни азербайжан, араб, фарс ва урус чӀалар чизвай. Мектебдин чилиз халичаяр экӀянавай. Курсантди вичикай ихтилатзавай и эфенди, са шакни авачиз, Муьгьуьбали эфенди тир. И хуьруьн тӀвар вириниз сейли авур кьегьалрикай тир Муьгьуьбали эфенди 1868 лагьай йисуз Кузуна дидедиз хьанай. Туьркияда кӀелай, чӀехи алим Гьасан Алкьадаровидихъ галаз дуствал авур, диндиз талукь ктабар кхьей и касди вичин харжидалди Кузуна мектеб ачухарна, ана тарсар ганай. Курсантдин ихтилатни гьа мектебдикай тир. Совет гьукуматди лагьайтӀа, Кузуна мектеб 1922 лагьай йисуз ачухарнай. 1937 лагьай йисуз ина цӀийи мектебдин дарамат эл мелна эцигнай. Гилан 180 чкадин мектеб 2013 лагьай йисуз кардик кутурди я. Гьайиф къведай кар ам я хьи, са береда 200-аз мукьва аялди кӀелай мектебда алай вахтунда 80 аял ава. Синифра ирид-муьжуьд аял ава. Хуьруьнвийрал «юкьва мукӀватӀ авай кузунвияр» лакӀаб дуьшуьшдай алайди туш. Кузунвийрин викӀегьвал вириниз чкӀанвай. Са береда кузунвияр хъсан чамарчияр ва гъуьрчеханар хьиз сейли тир. Абурун рамагрин суракьар КцӀарай яргъаризни чкӀанвай. Жинсинин балкӀанар маса къачун патал и хуьруьз Азербайжандин гьар патай, Дагъустандай, гьакӀни Гуржистандай инсанар къведай. А чӀавуз виридалайни хъсан чатухъанарни кузунвияр яз гьисабдай. Абуру хьиз балкӀанрин кӀвачериз леянар садавайни ягъаз жедачир лугьуда. Гьа и кар фикирда кьуна, за жуван «Гьажи Давуд» клип Кузуна чӀугвадайла, са геренда чав балкӀанраллай 30 жегьил агатнай. 1964 лагьай йисалди хуьре кардик хьайи «Революция» колхоздин майишатдин хилерикай сад рамагбанвал тир. А чӀавуз рамагар хъуьтӀуьз Ширвандиз тухудай, гатуз Шагьдагъдин яйлахриз акъуддай. Гуьгъуьнай ина Энгельсан тӀварунихъ галай совхоз туькӀуьрайла, рамагбанвал арадай акъуднай. Кузунин мискӀиндин яшар 300 йисалай виниз я. Ина сифте гьа мискӀин гьеле 17 лагьай асирда эцигнай. 18 лагьай виш йисуз хуьруьнвийри эл мелна цӀийи мискӀин хкажнай. ВацӀув къванерикай киреждивни какадин лаздив сувагъна фирягьдиз эцигнавай, вичин кьеверни гулар мягькем кӀарасрикай тир и дарамат девирдин гараривайни хараривай чукӀуриз тахьуни инсандин пагь атӀуда. И Аллагьдин кӀвале 100-елай гзаф инсанди капӀдай. Тарихдин вакъиаяр себеб яз, хуьруьн кьегьалрикай тир Муьгьуьбали эфендиди, Гьетемагъи ЧӀакӀарвидихъ галаз санал, Азербайжан жумгьурият хуьн патал большевикрин аксина женг чӀугунай. И кьве кьегьал касдин яракьлу къуватри 7 вацра Аладашда яру аскерри рехъ атӀанай, абур Азербайжандиз ахъайначир. 1920 лагьай йисуз ЧӀакӀаррин хуьруьн пелелай большевикри тупунив Кузунин мискӀиндин къубба ягъана чукӀурайла, идакай хъел акатай къачагъри и кӀеретӀдин кьиле авайбур кьвалалай вегьенай. Гьа кӀамал кузунвийри «Большевикар вегьей кӀам» тӀвар эцигнай. Совет гьукуматди агалай мискӀин лагьайтӀа, гуьгъуьнлай гьамбарханадиз элкъуьрнай. Хуьруьн абур, кӀвалерин берекат, инсанрин рикӀера авай иманни гьа чӀавалай тӀимил хьана лугьуда. Къе мискӀиндин хьиз советрин идарадинни ракӀарар кӀеви яз ама. Тарихдин и кьве шагьид хуьруьн юкьвал къвал-къвала хьуни инсанар веревирди ийиз тазва. Са береда чӀижерин куьнуьдиз ухшар тир Кузун. Ина кӀвалахзавачир кас гьалтдачир. Эхиримжи йисара лагьайтӀа, кар-кеспи авачирвиляй гзаф хизанар Аладашдиз, КцӀариз, Сумгаитдиз, Бакудиз куьч хьанва. 1940-1950 лагьай йисара 300-елай гзаф кӀвал авай и хуьре къе 80 кӀвалин гурмагъдай гум акъатзава. Кузунвияр къени къилихрин, къастунал кӀеви, дуствилиз вафалу, гафар пара чидай, мугьман кӀани инсанар я. Абурун кьетӀенвилерикай сад лагьайтӀа, лезги чӀалан михьивал хуьн я. Халисан лезги чӀал ван къвез кӀанзаватӀа, Кузуниз вач. Им за квез рикӀин сидкьидай лугьузва. Вучиз лагьайтӀа, за жува гьакӀ ийизва.